So, und jetzt, ich bin wieder da, wieder mol de Schorsch vum Doktorenhof. Des isch jo die Auflösung zu dem Rätsel. Und diejenige, die gewunne hen, die dun mer natürlich schriftlich benachrichtige, die dun mer persönlich eilade, logischerweise. Ne? Also, was isch en Muckefuck? En Muckefuck isch ebbes, was die Kinner schun trinke derfen, und zwar en Kaffee. Awwer kän Kaffee, wie mer des kennt, als Kaffeebohne, sondern geröstete Gerstemalz. Ne? Do hot mer Chicorée genumme oder Gerstemalz genumme. Frieher, noch em Krieg, hot mer jo kän Kaffee ghat und hot mer Muckefuck draus gemacht. Gab's aus verschiedene Sache. Und den Muckefuck, der kinnen a Kinner trinke. Und ich muss eich sage, en heeße Muckefuck, viel Millich drin und dann en warme Hefezopf dezu. Des isch 's Beschte, wu's gibt uf de Welt. Sterneküche. So. Des annere war die Rotznasbrems. Was isch e Rotznasbrems? Frieher hen die Männer, und des kummt jo jetzt ganz stark wieder, so e kleenes Owwerbärtel ghat. Und des Owwerbärtel isch die Rotznasbrems, nämlich durch die Rotznas, des heeßt, ja, wann's geloffe isch, ins Owwerbärtel neigeloffe und hot quasi des Ganze abgebremst. Also e Rotznasbrems, ganz e logische Sach. Penningsfuchser. Penningsfuchser sin natürlich die Leit, die jeden Penning, jeden Pfennig, jeden Euro, jeden Cent umdrehen und zigmol umdrehen und annere Leit nix neide wollen und furchtbar geizig sin. Des sin die Penningsfuchser. Also en Geizhals isch en Penningsfuchser. Und en Seewerlappe, den hen die kleene Kinner, wann se essen, um de Hals, dass se sich net versauen. Also en Seewerlappe isch nix wie en Latz. En Seewerlappe, ne? Weil se gseewert hen und dann der Lappe dezu, Seewerlappe. Und die Kinnerschees, des passt zu de Kinner natürlich. Die Kinnerschees, do waren die Kinner drin gelege und do hot mer se genumme und sunndags isch mer durch die Gegend gfahre. Des isch die Kinnerschees. Also e alti Schees, französisch, mir waren jo lang französisch, e alti Schees fer die Kinner, e Kinnerschees. Hopp, hemmer's jetzt? Wunderbar. Dank eich. Bis negschte Mol. Ja? Melden eich wieder. Servus.